Kprcham sak raan Kchiir Laaika va Miitem maa 5. Kbur mii rek. Malam 1. Mukpu ngi Moses hin theda. Malam 2. Raisi kthung kpan kni khu dirbu ktong kdiau lung kik mai. Malam 3. Hanta lungi kbur dok mii mkheng nga snu don psel don nei k'am na mun ksi mun dok chau ma nga lam ra am nan mun sungkum tha itling dok lam song. Ati ra Israel nau rek hin athe piik lam. Malam 4. Mukpu ngi Moses hin paum da the dil troi Israel nau rek ka anto lo lam da. Anto lu mii rek ka maam nan mun thungki sungkum tha si lam da. Kermak nong le yi kchoi. Malam 5. Mukpu ngi Moses hin theda. Malam 6. Israel nau rek hin hanta athe piik lam. Tidit ta snu don psel don mamani Mukpu mdu rin sak in thungki til kin leda pnu mtak in bi pnu merve sak ina. Malam 7. Kumi khat ti mpnu ton kerbin sora mthe thut sak bi mnong perma le yi sruk prnga tpom don le mhin mdo penlet piik ra. Malam 8. Pdainu mii avangi mdo penlet nara mdo penlet piik ra phungka rilam kthuk khat le ma amma thimpu tum ra Mukpu hin mdo piik ra ungu kplat piik mdo phal sak narang le yi kel ram khat tpom don le thlai don piik sra. Malam 9. Ungu Israel nau rek thlai mdo don ra ni thimpu hin mdo sin in kchiir dom kheng nga mama do ra. Malam 10. Ungu thimpu hin mdo don dok kchiir do khim khei thlai yi mama do ra. Inpu ngi numei mdo pner na. Malam 11. Mukpu ngi Moses hin theda. Israel nau rek hin athe piik lam. Tidit ta kumi khat numei yi mii inpu dok sik ma abin sora kin thle perna da ma ambi. Malam 13. Mii inpu dudi mangi klok pselpa kumi khat tu kunlom sora ma ambi mamangi anto khat ti klodat yosova mperma cha mii kat thungi mii kik dei kurthuk me ungu mamani numei mbur le yi kdung ngi plung thit alo sora ma pner mata mnumei yi do khat le klo madat yosova mii inpu ngi apner sora plung thit mlo thlit dat bi. Malam 15. Mamangi mnumei ava thimpu hin tri pphak don le numei tumi thlai mdo don nara vai pin choi khat sin don mlen thau mata krim di khlak ma kipner cha som thlai don mdo thlot ra mdo bin phak nara kipner cha som thlai don mdo thlot ra. Malam 16. Ungta thimpu ngi mama tri don le Mukpu angi kup ong ra. Malam 17. Ungu thimpu ngi tnek bel thu dik sir sin don le lubuk in thungki tnek thai don le di thu kdal ra. Malam 18. Ungu thimpu ngi snu va Mukpu angi kup ong ra ungu mlu sam atla don mkhut mkhu kipner cha som thlai don tipsin don do bin phak na ngi kipner cha som thlai don kuplat ra. Ungta pa hor dil kakha ava Thimpu ngi mkhut thu ksim ra. Au dili Thimpu ngi anto didon le sik taprel ra pselpa umi khat lenge atuthon ma ungu kubur akurthut mabi nangi a inpu rutan tingi a am kimkhei thungi hava kakha pahor sudu nimti. Malam somknip dainu nangi a inpu rutan tingi a am dat alani kinhle parna da lam lele chet da a inpu kma klok selpa tu aduk kunlom tri dok mkurthut bi. Au dil thangva Thimpu ngi snu hin hanto sik taprel ra Israel nau rek thungki nang aminga mupu ngi pahor kubuk sra ung mupu ngi aphei purnum donle poi kthling kia kakham akpisra hava dingi apoi thu lut donle adak sam kheng nga kthling ksra aphei turnon donle jeng sna di ungu snu ngi hantok thera: Amen, amen. Malam 22 au dili Thimpu ngi hava pahor reka laika khat thu kjit ra ungu dil kha thu kulthura. Malam 24 ungu pahor di kakha ava snu ngi snu hin ktapni ra mamangi ava mne bi kakha ngi mupoi kupdung sra. Malam 25 ungta Thimpu ngi snu khut thungki kupner cha som thlai don ava lou don lek sir si cha som thlai don sulbur tun mupu angi kdon ra. Malam 26 ungta mupu Thimpu ngi akbin phak na kupner cha som thlai don ava mkhut pia thu thai don le sulbur thu kupkara. Au dil rongi mamangi di lou don le snu ava kupni ra. Malam 27 ungu mamangi di mapni dok dili snu ngi inpu mamdat alan ni kinle nong klo mkurthut bi mdini kimpoi thu myun ludat le mpoi kdung sra madak kthling ra mpei tvi don le kjeng sra ungu snu ava mami rek thungki pahor dubuk milai khati kaam sra. Malam 28 pdainu snu ava ngi klok selpa tu kubur mam kurthut pi mamangi kinte pha don le nau khloi sra. Malam 29 hava ava snu khati inpu khat numei yim amdat alani kinle turdau da ka am numei kupner nolam. Malam somkni mata pselpa ava ngi plung purdun susu da mi numei pner da mdo bin phak pi nangi kupner pau kubuk kthuk mlei thu Thimpu ngi mupu angi kdon pik nolam hava. Anto lulu ngi anto lu nong thungva pselpa ngi mdo parma alek set di alek set do amme pdainu snu va mdo parma kurlang sra. Valim ava ngi Miitem Numbers maa 5 persam minak trua vapsi laikat persam kriya sakin kai pan kungi sutra na jupi sansa Jisu mingi. Amen.